اکھ جماعت آسہِ پگاہ قیامتٕکِس میدانس منٛز، بڑٕ غور سان بوٗزِو، اکھ جماعت آسہِ، یِم أسۍ چھِ ییٚتہِ جمٲژ بناوان، اکھ چھُ أکِس صٲبس سۭتۍ، بیٛاکھ چھُ بیٚکِس صٲبس سۭتۍ، اکھ چھُ بوٚڑ پہن قبیٖلہٕ، بیٛاکھ چھُ لۄکُٹ پہن قبیٖلہٕ، اکھ چھُ مظلوٗم، بیٛاکھ چھُ ظٲلِم، اکھ چھُ فرعون، بیٛاکھ چھُ موسیٰ۔ یِتھے پٲٹھۍ چھِ ییٚتہِ واریاہ لوٗکھ، چھِ حض؟ خاص طور گھبراوُن گژھِ نہٕ اکھ مظلوٗم تَمہِ وِزِ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس پٮ۪ٹھ ظُلُم چھُ کانٛہہ کران۔ اَدٕ کٔرۍتن ظُلُم، وقتی طور چھُ ظُلُم، ہمیشگی ہُنٛد ظُلُم چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ اَدٕ ٲسۍتن قبیٖلہٕ وول، ییٖتن کوتاہ حملہٕ کرنہِ مےٚ برونٛٹھ کُن، پرواے چھُنہٕ، وقتی طور چھُ قبیٖلہٕ، قبیٖلہٕ چھُنہٕ روزن وول کِہیٖنۍ۔ مگر ییٚلہِ خۄداے تعالیٰ سٕنٛزِ بارگاہہِ منٛز پگاہ أسۍ واتو، یہِ چھُ ظٲلِم، چھُ قرآن مجیٖد ونان، "یوم یعض الظالم علی یدیہ"، یِہوے ظٲلِم، یُس ییٚتہِ پنٕنۍ دست درٲزی اوس چٲنِس حقس پٮ۪ٹھ کران، ژےٚ پٮ۪ٹھ اوس مُسلط گژھان، ژےٚ اوسُے ظُلم و بربریت کران، ژےٚ اوسُے دباوان، ژےٚ اوسُے پریشان کران۔ مگر چٲنِس عبادت خۄدایَس منٛز ٲس نہٕ اَمہِ سۭتۍ کٔمی یِوان کِہیٖنۍ۔ ژےٚ اوسُے یہِ برداشت کران اَمہِ موٗجوٗب کہِ یہِ ظُلم چھُنہٕ روزن وول کِہیٖنۍ۔ پروردگار عالم سٕنٛدِ بارگاہہِ منٛز گژھِ نہٕ ظٲلِم بٔنِتھ اِنسان پیش گژھُن کِہیٖنۍ۔ یُس یہِ ظٲلِم پروردگار عالم سٕنٛدِ بارگاہہِ منٛز پگاہ گژھِ، تہٕ پروردگار عالم ونان، یوم، سُہ دۄہ آسہِ، قیامتُک دۄہ، ییٚلہِ پروردگار عالم سٕنٛدِ، تٔمۍ سٕنٛدِس حضوٗرس منٛز اِنسان پیش گژھِ، تٔمِس برونٛٹھ کَنہِ یی پیش کرنہٕ۔ یعض الظالم علی یدیہ، یہِ ظٲلِم آسہِ پننٮ۪ن اَتھن ژٔٹۍ ہٮ۪وان، کٲشِر پٲٹھۍ وَنہٕ بہٕ۔ یہِ آسہِ پننٮ۪ن نَمَن، اَتھن، نَمَن، اوٚنٛگجن ژٔٹۍ ہٮ۪وان، یہِ آسہِ دَپان، خۄدایہِ، مےٚ کیٛاہ کوٚر؟ بہٕ روٗدُس دُنیاہَس منٛز ظٲلِم بٔنِتھ، مےٚ کوٚر أکِس مظلوٗم سُنٛد حق غصب، أکِس مستضعفس کوٚر مےٚ حق، تٔمِس کوٚر مےٚ ظُلم و بربریت، یہِ کیٛازِ کوٚر مےٚ؟ مےٚ کیٛازِ کوٚر نہٕ سُہ ٲییٖن اختیار؟ بڑٕ غور سان بوٗزِو، مےٚ کیٛازِ کوٚر نہٕ سُہ ٲییٖن اختیار دُنیاہَس منٛز، یُس ٲییٖنہِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوس، یُس حُکمِ خۄداے بیان اوس کوٚرمُت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ مےٚ کیٛازِ کٔر نہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ عمل؟ مےٚ کیٛازِ کٔر ظُلمٕچ تہٕ بربریتٕچ زندگی پسنٛد؟ یہِ سوٗنٛچِتھ آسہِ پننٮ۪ن اَتھن ہٮ۪وان ژٔٹۍ۔ قرآن مجیٖد چھُ، الفاظ چھُ قرآن مجیٖدٕے، أسۍ چھِ سمجھاونہٕ خٲطرٕ اکھ زبان استعمال کران، ورنہ ترجمہٕ چھُنہٕ، قرآن مجیٖدٕکۍ الفاظ پانَے چھُ ترجمہٕ۔ یہِ چھُ قرآن مبیٖن، مبیٖن کیٛازِ چھُ؟ یہِ چھُ واضح، اَتھ چھَنہٕ وضاحت کرنٕچ ضروٗرت کِہیٖنۍ۔ البتہ چوٗنٛکہِ زبان چھِ عرب، اَسہِ چھُ کوٚرمُت کٲشرِس منٛز ترجمہٕ۔ اَتھ چھُ سہارٕ نیُن میانٮ۪ن الفاظن ہُنٛد۔ تِکیٛازِ اِنسانَس چھَنہٕ عربیَس پٮ۪ٹھ یا غٲر زبٲنۍ پٮ۪ٹھ دسترس آسان کِہیٖنۍ۔ بس اَمے خٲطرٕ چھُس وَنان، یوم یعض الظالم علی یدیہ، سُہ آسہِ سُہ دۄہ ییٚلہِ ظٲلِم پَنٕنۍ اَتھٕ آسہِ کھٮ۪وان۔ ژٔٹۍ آسہِ ہٮ۪وان پَنٕنٮ۪ن اَتھَن۔ سۭتۍ آسہِ وَنان، یقول، سُہ آسہِ وَنان، کیٛاہ آسہِ وَنان؟ یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے خۄداے، اے میانہِ پانہٕ، کاش ژےٚ ٲسی دُنیاہَس منٛز پیغمبر اسلام سُنٛد دامن روٚٹمُت، ژےٚ ٲسی قانوٗنِ محمد رسول اللہَس پٮ۪ٹھ عمل کٔرمٕژ۔ یہِ آسہِ وَنان اکھ اِنسان کَتہِ؟ تَتھ منٛز، یَتھ منٛز یوم لا ینفع مال ولا بنون، ییٚمِس اولاد سٕنٛدِ خٲطرٕ ییٚتہِ پوٚز تحفظ اوس کران، ییٚمِس اولاد سٕنٛدِ باپتھ ییٚتہِ ہمسایَس ظُلم اوس کران، ییٚمِس اولاد سٕنٛدِ باپتھ یِوان تُلِتھ بیٚکہِ سٕنٛزِ بیرِ اوس زُلان تاکہِ بہٕ تھاوٕ یہِ محفوٗظ پننِس اولاد سٕنٛدِ باپتھ۔ أمۍ سٕے اولادس مُتعلِق خۄداے تعالیٰ أمِس وَنان، دَپان چھُس، لا ینفع مال ولا بنون۔ نہ چھے یہِ زٔمیٖن تہِ وۄنۍ سۭتۍ، نہ چھے تِم رۄپیہِ سۭتۍ، نہ چھے تِم کارٕ سۭتۍ، نہ چھے تِم موٹر سائیکل سۭتۍ، نہ چھے تِم شاہانہٕ لباس سۭتۍ، نہ چھے، سُہ اولاد چھُے ہوتہِ ہوتہِ، کر تس آلو، وٕچھے کٔر یہِ مدد۔ لا ینفع مال ولا بنون الا من اتی اللہ بقلب سلیم۔ مگر بیٛاکھ جماعت آسہِ، یۄس برونٛٹھ کَنہِ آسہِ خۄداے تعالیٰ ہس، یِہُنٛد آسہِ عزت تہٕ اکرام خۄداے تعالیٰ کرناوان ملائکن ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ۔ دپان، اے ملائکو، یِمن کٔرِو احترام، یِہنٛدِ خٲطرٕ سجٲیِو کُرسی، یِمن کٔرِو احترام۔ یِم کم آسن؟ یِم آسن تِم، یِمو اتخذوا مع الرسول سبیلا پٮ۪ٹھ عمل آسہِ کٔرمٕژ، یِمو پیغمبر سُنٛد قانوٗن آسہِ ییٚتہِ تسلیٖم کوٚرمُت۔ اکھ صلوات سوٗزتو محمد۔ یوم، سُہ دۄہ کیُتھ آسہِ؟ لا یجزی والد عن ولد، مول آسہِ برونٛٹھ کنہِ، نیٚچُو آسہِ برونٛٹھ کنہِ۔ یجزی چھِ ونان جزا عطا کرُن، کٲشِر پٲٹھۍ ونو أسۍ مدد کرِ، مدد کرُن حظ۔ یوم لا یجزی والد عن ولد، امہِ دۄہ آسہِ مول تہِ برونٛٹھ کنہِ، نیٚچُو تہِ آسہِ برونٛٹھ کنہِ۔ مول ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ مدد کٔرِتھ پننِس اولادس کِہیٖنۍ۔ یِمن پتہٕ پتہٕ ٲسوٕ ییٚتہِ پکان، مول تہِ اوسُے، اگر حرامس پٮ۪ٹھ عمل اوسُے کران، ژےٚ پٮ۪ٹھ اوس حُکم بنان أمِس ونُن، بابا، خداے تعالیٰ سٕنٛدِ حُکمہٕ منٛز مہ نیرٕ نٮ۪بر کِہیٖنۍ۔ بھلے اسہِ وقتی طور سختی یی، مگر کٲنٛسہِ ہُنٛد حق مہٕ کر ضایع کِہیٖنۍ۔ یہِ چھُ کمالہِ اولاد حظ۔ ولا مولود هو جاز عن والده، نہ آسہِ کانٛہہ اولاد تیُتھ ییٚمِس پنُن مول تتہِ کانٛہہ مدد ہیٚکہِ کٔرِتھ۔ ان وعد اللہ حق، یاد تھٲوزیو، یہِ چھُسو بہٕ تۄہہِ ونان، یِہوٚے چھُ خداے تعالیٰ ونان۔ ان وعد اللہ حق، یہِ چھُ خداے تعالیٰ سُنٛد وعدٕ، یہِ چھُ حقس پٮ۪ٹھ مبنی، اتھ چھُنہٕ شک و شُبہ کرنٕچ گُنجٲیش کِہیٖنۍ۔ تُہۍ مہٕ کٔرِو یہِ خیالٕے کہِ اتھ چھُ کانٛہہ شک کرنٕچ گُنجٲیش، شک چھُنہٕ اتھ منٛز ٹوٹل کِہیٖنۍ۔ اکھ ظٲلِم آسہِ خداے تعالیٰ ہس برونٛٹھ کنہِ ونان، خداے اگر اکھ لمحہ تہِ موقعہٕ دِکھ، مےٚ کرکھ ژٕ دُنیاہس منٛز واپس، اکہِ لمحہ خٲطرٕ، بہٕ کرٕ ہا یِمن پننٮ۪ن غلطین ہُنٛد تدارُک، بہٕ کرٕ ہا نہٕ دُبارٕ، تیُتھ بٔنِتھ یِمہٕ ہا بہٕ کہِ ژٕ گوٚژھ مےٚ ونُن ژٕ چھُکھ میانہِ بارگاہہِ منٛز۔ خداے تعالیٰ ونٮ۪س واپس، مےٚ ژےٚ 100 ؤری وٲنٛس دِژمے، 100 ؤرۍیس منٛز اوسُے نا میون رسوٗل آسان تبلیٖغ کران، 100 ؤرۍیس منٛز اوسُے نا میٲنۍ ائمہ معصومین ولایتُک دعوت آسان دِوان۔ ولایت گٔیا یہِ کہِ تُہۍ کٔرِو مرثی یا تُہۍ کٔرِو جشن؟ نہ، ولایت گٔیے یہِ کہِ یہِ کینٛژھا تُہۍ عمل کٔرِو، سۄ کٔرِو لِوجہِ اللہ۔ تتھ منٛز گژھِ خداے تعالیٰ رٲضی گژھُن۔ اتھ ونان ولایتہِ خدا، ولایتہِ رسوٗل، ولایتہِ ائمہ معصومین علیہم الصلوۃ والسلام۔ توے قرآن مجید ونان، لا ينفع الظالمين معذرتهم۔ اکھ ظٲلِم آسہِ، کٲنٛسہِ معذرت یی نہٕ تٔمۍ سٕنٛز قبوٗل کرنہٕ کِہیٖنۍ۔ معذرت آسن سارے ختم۔ ولهم اللعنة۔ خداے تعالیٰ آسہِ ونان، وٕچھنو لعنت میٲنۍ۔ وۄنۍ کیٛازِ چھُو وٕنکیٚنس گُلۍ گٔنٛڈِتھ برونٛہہ کُن پکان؟ وۄنۍ کیٛازِ چھُو ونان اسہِ ترٛاو تہٕ یلہٕ؟ وۄنۍ کیٛازِ چھُکھ ونان اسہِ کر تہٕ عذابس منٛز تخفیٖف؟ نَے 50، 60، 70، 100 ؤری، حتیٰ کہِ بعضے لُکن یِم ما سبق اُمت گُزرے، تِمن ٲسۍ زٕ زٕ ہتھ، ترٛےٚ ترٛےٚ ہتھ ؤری ٲسۍ عُمر۔ ییٚلہِ نہٕ 300 ؤرِین ہٕنٛزِ عُمرِ منٛز تۄہہِ خدا پہچانوو، مےٚ کُن، او میٲنۍ رسوٗل ٲسوٕ دعوت دِوان، ائمہ معصومین ٲسوٕ دعوت دِوان، ییٚلہِ نہٕ تِہُنٛد تۄہہِ 50 یا 100 ؤرۍیس منٛز مونو، وۄنۍ کیٛاہ چھُ؟ وَلَہُمُ اللَّعْنَۃُ، خداے تعالیٰ آسہِ ونان، گژھِ نہٕ وۄنۍ لعنت، وۄچھر آسہِ تُہنٛدِ عذابٕچ کٕہٕنۍ تہِ، مطلب، اسہِ کانٛہہ احساس کینٛہہ کہِ، مطلب، یہِ خیال کینٛہہ کہِ تۄہہِ چھُو عذاب گژھان کہِ یہِ گوٚژھوُ نہٕ گژھُن۔ یہِ چھُ اکھ دُنیا اوس تُہُنٛد عذاب ختم کرنہٕ خٲطرٕ، تتھ منٛز کوٚروُ تۄہہِ عذاب تیار۔ یہِ چھُ سُے دُنیا ییٚتہِ تۄہہِ سُہ عذاب چھُو یِوان واپس عطا کرنہٕ۔ یہِ گژھِ یِتھے دۄہ یاد، یوم، وَالْأَمْرُ یَوْمَئِذٍ لِلّٰہ، تَمہِ دۄہ چھُنہٕ کٲنٛسہِ تہِ طاقت کانٛہہ معذرت پیش کرنس کِہیٖنۍ، کانٛہہ ہیٚکہِ نہٕ کُنہِ طریٖقہٕ پنُن پان بچٲوِتھ کِہیٖنۍ۔ یَوْمَ یَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِیہِ، بوے آسہِ برونٛٹھ کنہِ، بوے یُتھُے بٲیِس کُن نظر ترٛایہِ، بیٚکِس کُن پھِرِ نظر، گویا کہِ زن تہِ اوسُم نہٕ بوے کِہیٖنۍ، زن تہِ چھُمٕے نہٕ بوے۔ یِتھے پٲٹھۍ، وَأُمِّہِ، پنٕنۍ موج آسہِ برونٛٹھ کنہِ، مگر یہِ آسہِ نہٕ خیال، أمۍ مےٚ 9 رٮ۪تن پننہِ یٔڈ منٛز، پننِس شِکمس منٛز جاے دِژ، أمۍ مےٚ 50، 40 ؤرین یا 30 ؤرین جوان بناونہٕ خٲطرٕ بے انتہا کوٗشش کٔر، کانٛہہ رشتہٕ روزِ نہٕ کِہیٖنۍ، کٕہٕنۍ رشتہٕ آسہِ نہٕ تتہِ کِہیٖنۍ۔ وَأَبِیہِ، کٕہٕنۍ مول آسہِ نہٕ، کانٛہہ کرِ نہٕ بابا، کانٛہہ ونہِ نہٕ بابس وَلہٕ مےٚ کرتہٕ مدد، پننِس مٲلِس ونہِ نہٕ کانٛہہ مےٚ کر مدد، کٕہٕنۍ ونہِ نہٕ پننِس مٲلِس مےٚ کرتہٕ مدد۔ وَصَاحِبَتِہِ، صاحب چھُس نہٕ ونان، صَاحِبَتِہِ، صاحبت، صاحب گوٚو سُہ یُس سۭتۍ سۭتۍ آسہِ پکان، یُس ہمس غمس ییٚتہِ آسہِ یِوان بکار۔ صاحبہ چھُ تٔمِس ونان، یُس چانہِ زندگی منٛز تِتھے کٔنۍ ژےٚ شریٖک اوسُے، یِتھ پٲٹھۍ ژےٚ پننہِ یِمہٕ اَتھٕ ٲسی شریٖک، پننہِ زنٛگہٕ آسے شریٖک، پننہِ أچھ آسے شریٖک، پننہِ دِلٕچ نیت ٲسٕے شریٖک، سۄ کۄس ٲس ژےٚ سۭتۍ؟ سۄ ٲس چٲنۍ خاندارِنۍ۔ یۄس خاندارِنۍ راتھ چٲنِس پلوس ٲس نہٕ دِوان مل رژھ پٮ۪نہٕ، آز چھِ یِہوٚے خاندارِنۍ تَتہِ موجوٗد۔ یِہوٚے خاندارِنۍ چھِ موجوٗد۔ وَصَاحِبَتِہِ، یہِ صاحبہ آسہِ تَتہِ وَنان، مےٚ واتہِ نہٕ کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ أمِس چھِنہٕ تِم اعمال، یِمو اعمالو سۭتۍ یی مےٚ سۭتۍ محشوٗر کرنہٕ، کیٛازِ بہٕ ٲسٕس نیک عمل کران، یہِ اوس نہٕ نیک عمل کران کِہیٖنۍ۔ لہذا أمۍ سُنٛد عاقبت چھُ ییٚتہِ الگ، میون عاقبت چھُ الگ۔ لِکُلِّ امْرِئٍ مِنْہُمْ یَوْمَئِذٍ شَأْنٌ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اِنسان آسہِ یُس پننِس حالتس منٛز گرفتار آسہِ، کانٛہہ آسہِ نہٕ کران، کانٛہہ آسہِ نہٕ کٲنٛسہِ مددگار کینٛہہ۔ اے میانیو عزیٖزو، بہٕ چھُسو اَمہِ موٗجوٗب وَنان، یہِ دُنیا روٗد نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ۔ یہِ نہ ٲسِو کُنہِ جایہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس حقس پٮ۪ٹھ یہِ سمجھان، مگر یہِ چھُنہٕ وٕچھان کِہیٖنۍ، بہٕ کھٮ۪مہٕ یہِ حق ہے۔ یاد گژھِ تھاوُن، یا چھُ جُمعُک مقصد چھُ واضح نصیحت گژھِ گژھٕنۍ۔ کیٛاہ؟ ییٚتہِ نہ چھُنہٕ اَسہِ فضٲیِل پرنٕچ ضروٗرت کینٛہہ، اَسہِ چھِ زندگی سنوارنٕچ ضروٗرت۔ لہذا ییٚلہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس حقس آسیو یِوان موقعہٕ اَتھٕ ترٛاونس، أتی ٲسِو وَنان، اگر کٕہٕنۍ چھُنہٕ وٕچھان، تیٚلہِ گژھِ مےٚ نیرُن، مےٚ گژھِ کُفر کِس دٲیرس منٛز گژھُن۔ ییٚلہِ مےٚ یہِ یقیٖن گژھِ، مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ وٕچھان یہِ غلط کران، زانُن گژھِ، تیٚلہِ چھُس نہٕ بہٕ مُسلمان کینٛہہ، تیٚلہِ چھُس بہٕ کٲفِر۔ کیٛازِ؟ پروردگارِ عالم چھُ وٕچھان پرٛٮ۪تھ بندٕ سٕنٛدِس حالس، پرٛٮ۪تھ مکانس، پرٛٮ۪تھ زمانس، پرٛٮ۪تھ جایہِ چھُ پروردگارِ عالم سٕنٛز نظر۔ پروردگارِ عالم سٕنٛدِ نظرِ، پروردگارِ عالم سٕنٛدِ گرفت نٮ۪بر چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ چیٖز۔